Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe, jǎn ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. È ylɔ́ nyǐkɔ tɔn bɔ ta ce sɔgbe ló. È ylɔ́ nyǐkɔ tɔn bɔ ta ce kɔ yi kpɔ́n aditi bó ɖó gbɛ ɔ́ tɔn. Hwɛn kpɛ́ han bɔ a ma wá didi ɖokpó ɔ́, un jló ná sɔ́ we su ɖó wuntun ɖo akóló. Dóo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá mɛ e tún ɖo zǎn mɛ ɔ́, è ko nɔ tá zogbɛ́n ló nɔ ba ɖo kéze ǎ. Hwetɛ́nu Hunsa nyǐkɔ ce nɛ́, bɔ égbé ɔ́, un ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ sín Éthiopie sín to ɔ́ mɛ, Addis Ababa, ɖo Jupiter International Hotel é wɛ mǐ ɖe, bó ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó mi wɛ. Yě mɛ e nɔ dó Amharic ɖo fí lɛ́ɛ ɖɔ má dó gbe nú mi. Hǔn égbé ɔ́, mǐ ná xa nǔ ɖokpó hwɛ̌ có ná jɛ nǔwiwa ɔ́ jí. É wɛ nyí ɖɔ: Yɛsinsɛn ɖésú ko ɖɔ céɖécéɖé ɖɔ azǎn gǔdo gúdo tɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ ná jó nǔɖiɖi dó, bó ná ɖótó yɛ e nɔ flú mɛ lɛ́ɛ kpódó yɛ nyanya lɛ́ɛ sín nǔkplɔ́nmɛ kpó. Yě ná ɖótó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo yɛmɛnúwatɔ́ lɛ́ɛ kpó adingbannɔ lɛ́ɛ kpó sín nu, bó ná jó yěɖée dó, bɔ yɛmɛnúwatɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ e nǔ ma sɔgbe wiwa ɖó wuntun ayixa yětɔn lɛ́ɛ gan zozo wɛ è dó ɖó wuntun ɖɔhun lɛ́ɛ ná dɔn yě bǐ bú. Wěma wlán sɛ́ dó mɛ, mɛsɛ́dó Pɔ́lu tɔn ée é wlán sɛ́ dó Timɔtée é, akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, ta tɔn 4gɔ́, xixamɛ nukɔntɔn ɔ́ sɔ́ yi 2gɔ́ ɔ́. Ée mǐ ko ɖɔ mɔ̌ din ɔ́, mi ko tunwun ɖɔ lé Mawu nyíjɛtɔ́ lɛ́ɛ, Jezu nyíjɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ée yě wá ɖo susu gbɔn wɛ din ɖi sukpɔ́ ɖo lanmú xá wɛ ɖɔhun ɔ́, é sín xó wɛ mǐ ɖo nǎ ɖɔ wɛ nɛ́. Un wlán nǔɖé wá yi ɖo adɔ̌kéjénúgbɛ ɔ́ mɔ jí, ɖo atɛ ce Facebook jí, bɔ un ɖɔ lé mɛ e kpo ɖo nɔ e Mawu gúdo lɛ́ɛ ɔ́, yě kún ko mɔ dějítɔ́ mì gó kpɔ́n ó. É wɛ zɔ́n bɔ amiɖuɖu kpo ɖo yě jló wɛ. Éeǒ, avɔ wɛ vún nya ɖé ó vún asi tɔn nɔ, nǔ ɔ́ to jí wɛ kpé. Hǔn égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó Mawu nyíjɛtɔ́ ɖé ɖé lɛ́ɛ jí. Mǐ bló énɛ́ kpé ɔ́, mǐ ná sɔ́ nǔwaca yětɔn lɛ́ɛ, lobo jlɛ́ dó nɔ e Mawu mǐtɔn ɔ́ sín nǔwaca wú, bó ná kpɔ́n nǔ e nǔ e ɖi yěɖée lɛ́ɛ ɔ́, lobo ka ná kpɔ́n ɖě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ fó gbɔn ɔ́, bó ná kpɔ́n ɖɔ lé nɔ e Mawu lɔ ɔ́, é ma nyí xwe xa wɛ yě ɖe a jí. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ ná ɖe nǔnywɛ́ ɖé lɛ́ɛ tɔ́n, bɔ nú è ɖo Mawu ba wɛ ɔ́, lě e è nɔ wa gbɔn ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná wá ɖɔ gbɔn tó. Din wɛ hǔn wá gbají ɔ́ ɖíe. Mi bo kú dó mɛkpíkpɔ́n, bó kú dó tóɖómɛ kpódó yɛ̌yi kpó, bɔ mǐ ná bɛ́. Mǐ bɛ́ wezun sín fí tlélé din ɔ́, mǐ ná yi Côte d'Ivoire, bɔ agun ɖé tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ agun Patmos Dieudonné tɔn. Xwe ko yi 44 mɔ̌ ɖíe din, bɔ è sɔ́ agun mɔ̌kɔtɔn ɖ'ayǐ. Nyɔ̌nu ɖé wɛ sɔ́ agun énɛ́ ɖ'ayǐ, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Naomi Aya Yao. Nǎwe énɛ́ ɔ́, nǔ tɛ́ntɛ́n wɛ é nɔ sa, bó nɔ sa nǔ kpɛkpɛ ɖ'ayǐ, bɔ é ka wá jɛ gbe ɖokpó bɔ é ɖɔ lé émí mɔ ylɔ̌ Mawu tɔn, bɔ émí lɛ́ wɛ ná nyí, émí nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́. Mǐ ná ɖɔ nǔgbó ɔ́, alɔ̌tlɔ wɛ. Alɔ̌tlɔ ɔ́ nyɛ bó ɖɔ lé wěwé nɔ hán ɖé wú ǎ. Mɛɖé ko cí te ɖo hwenu e mǐ ɖe din ɔ́ bó ɖɔ lé émí nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kpa ká dó afɔ. Hǔn nǔgbíngbán lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo nu mɛ nú nǎwe énɛ́ ɔ́ bó xwíɖí tawun ɖ'ayǐ. Égbé din ɔ́, nǎwe énɛ́ ɖo xwe 76 ɖó wɛ. Hǔn é sɔ́ ɖó agbɔ̌n e ná kpé nukún dó lɛ́ɛ wú ganjí ǎ. Nya ɖokpó tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ Joachim Kouamé N'Guessan. Nya énɛ́ ɔ́, xwe 32 ɖíe wɛ é ko yi jɛ akɔ xá nǎwe ɔ́. É tó nyí ɖɔ nǎwe ɔ́ jɛ́n ɖɔ n'i din ɖɔ lé é ní sɔ́ nǔ din bo ɖɔ émí nyí Jezu hǔn, mɛ ɖě sɔ́ tuun ǎ. Ɖó nǎwe ɔ́ din ɔ́, mɛ ɖé sɔ́ mɔ ta tɔn din ɔ́, nǔ énɛ́ ko yi xwe we mɔ̌. É cí ɖi nyɔ̌xó ɔ́, é wá jɛ jǒnɔ ba ɛ jí ɖɔhun. Hǔn, nya énɛ́ sí te, bó jɛ awu wěwé dó jí, ló jɛ tablá jí kpódó wǔtúsúsú nú wěwé kpó, ló ɖɔ lé émí wɛ nyí Jezu. É nɔ mɔ mɛ lɛ́ɛ bo nɔ ɖɔ lé émí lɛ́ wɛ nɔ kpé nukún dó gbɛ yětɔn, émí wɛ nɔ fɔ́n mɛ. É lɛ́ ɖɔ ta, é lɛ́ ɖɔ káká bɔ ɖɔ azɛ̌nví ɖé lɔ é. Hwɛ ɔ́, un ɖe ɖokpó, un ɖe kɛ́n ɖokpó kpó sín dǒna towe jí. Ényí nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wlá ɖɔ wɛ é ɔ́, kponɔ lɛ́ɛ wá yi cɔ́n alɔ jǐ tɔn ɖo sunzán e fó wá yi din ɔ́ sín azǎn 31gɔ́ ɔ́ gbe, bɔ fí e mǐ ɖe din ɔ́, é ma tlɛ nyí mɛ lɔ mɛ ǎ ɔ́, é ka ná ko ɖibla nyí Klema. Bɔ énɛ́ ɔ́ ma din a? Mɛ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é wlán nǔ ɖě ǎ; é nyí ɖɔ é ɖo nǔɖé din bó nɔ wlán ǎ. É ɖɔ lé, é ɖo xó ɖiɖɔ tɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́, é ko dín, é ko wá yi. Mɛ ɖé kún sɔ́ ɖo énɛ́ ɖɔ wɛ ó; émí lɛ́ɛ wɛ nyí nǔ e è wlán dó Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́ hǔn, émí lɛ́ɛ wɛ è nǎ ɖótó. É ka nǔkpíkpé ɖěbǔ ɖɔ wɛ ǎ. Un ɖi ɖɔ lě e é jɛ gankpá mɛ dɔn din ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná dó Mawu wɛn tɔn ɔ́ nú gantɔ́ lɛ́ɛ kpódó kponɔ lɛ́ɛ kpó. Énɛ́ ɔ́, é ma wá yi ǎ é. Mɛ wegɔ́ ɔ́, mǐ ná gosín fínɛ́ tlélé ɔ́, mǐ ná yi Uganda tomɛ. È ylɔ́ ɛ ɖɔ Emmanuel Solomon Semakula. Bɔ xwe 12 ɖíe gbló lǒ mɛ dɔn ɔ́, nya énɛ́ cí te gbe ɖokpó kpowun kaɖafia, bó ɖɔ émí wɛ nyí Jezu Klísu, bó nɔ́ dó nǔ fɛ́sínnɔ sín aga káká wá do, bó sa nǔ fɛ́sínnɔ dó fɛn tɔn bǐ xwí, bɔ é ɖɔ lé jǐnukúnsin e mǐ nɔ mɔ ɔ́, lé fɛ́sínnɔ wɛ n'i, ɖɔ lé émí ɖo mɛ lɛ́ɛ kplé wɛ, bó ɖo nǔ sɔ́ nú yě, bó ɖɔ lé tɔ́ émítɔn sín wǐwá ɔ́, yě ní ma gbɔ agba tɔn ó ɖ'é jí, ɖɔ lé è ji émí ɖo gbigbɔ mɛ ɖo Jeluzalɛ́mu. Émí lɛ́ɛ wɛ nyí Jezu Klísu, bɔ émí lɛ́ kɔ wá din ɔ́, émí jló ná bló bɔ gbɛ ɔ́ é ná mɛ́. Ée nǔ énɛ́ wlá ɖɔ é ɖo fínɛ́ káká é ɔ́, é wá yi ba xwé ɖokpó, bɔ mɛ e xwixwedó e lɛ́ɛ ɔ́, é kplá mɛ ɖé lɛ́ɛ hwɛ̌, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nyí azɔ̌waxá ɛ tɔn bó nɔ́ ɖo wɛn ɖagbe agɔ ɔ́ jlá wɛ. Bɔ é wá sɔ́ nǔ lo, bó gosín, bó yi ba fí ɖě, bɔ mɛ e kpó é kpó ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ wá bó nɔ wá sɛn ɛ lɛ́ɛ ɔ́, é yi ɖɔ lé fínɛ́ wɛ yě ná nɔ, bɔ mɛ lɛ́ɛ jɛ fínɛ́ é ɔ́, é ɖɔ lé, din ɔ́, émí lɛ́ɛ Jezu Klísu ɔ́, émí gbɛ́ ɖɔ lé mɛ ɖé ma sɔ́ ɖu nǔ ɖiɖa ó; è ma ka lɛ́ vɔ́ yi dotóoxwé ó, ní ɖɔ azɔn jɛ mɛ ɔ́, è nǐ ylɔ́ émí kpowun. È ko gbɛ́ xo ɖɛ bó ylɔ́ émí kpowun ɔ́, émí ná gbɔ azɔn nú mɛ. Énɛ́ ba ɖɔ wɛ é ɖe, mɛ e taglomɛ zun aji ná ɖɔhun ɔ́, é wá vɛ́ tonukún lɛ́ɛ wú bɔ è ɖɔ lé é hun gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ do ná ma ɖó nu ɖé mɛ, ée axɔ́sú ma sixú yí gbe ná ǎ é. Bɔ énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ è cɔ́ alɔ jǐ tɔn ɖo xwe ayizɛ́n ɖíe. Ée è cɔ́ alɔ jǐ tɔn bɔ é yi nɔ Davígán xwé kpɛɖé loo tɔn é ɔ́, é gosín fí ɖě e é ɖe ɔ́, bó lɛ́ vɔ́ yi jɛ fí ɖěvo blɛ́bɛ́. Bɔ é ɖo énɛ́ wú ɔ́, xwe ɖokpó gúdo ɔ́, è lɛ́ vɔ́ ɖó alɔ jǐ tɔn, bó lɛ́ yi sɔ́ ɛ sɔ́ dó vǐgán xwé, bɔ é lɛ́ vɔ́ nɔ fínɛ́ káká bó wá tɔ́n é ɔ́, é lɛ́ vɔ́ bɛ́ ɖo fí ɖěvo. Énɛ́ ɔ́ tɔn ɔ́, è wǎ ɖó alɔ jǐ tɔn xwe atɔn ɖíe. Nǔdóbiba mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é tó kpo ɖo gbɛ oo, é tó ko kú oo, mǐ tunwun ǎ. Amɔ̌, ɖěe è ɖǒ alɔ jǐ tɔn nukɔnkɔntɔn ɔ́, é tɔ́n sín gankpá mɛ, é ɖɔ nú mɛ e kpó é kpó ɖo kpɔ́, mɛ e xwixwedó ɛ lɛ́ɛ ɖɔ lé émí kún nyí Jezu ɖě ó, nǔɖé kún nyí mɔ̌ ó ɖ'é jí, bɔ mɛ ɖokpó kpó ní kpa ká dó afɔ, bɔ yě sɔ́ xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe nu. Amɔ̌, ɖěe é lɛ́ vɔ́ wá bɛ́ ɔ́, mɛ ɖé sɔ́ tunwun, nú nǔdóbiba mǐtɔn ɔ́, mǐ sɔ́ wá mɔ nú é nya mɛ ɖě lɛ́ɛ wɛ a, nɛ̌ é wá nyí gbɔn ɔ́, mǐ sɔ́ wá tunwun ǎ. Hǔn sín xwe atɔn ɖíe ɔ́, mǐ sɔ́ se Jezu Klísu wiwi énɛ́ sín xó ǎ. Tɛ́nmɛ mǐ ma ná yi Jezu wěwé lɛ́ɛ jí a? Hǔn mǐ ná gosín fí, mǐ ná gosín Uganda, lobo dín tlélé bó ná yi Sibelíi tomɛ dɔn. Sibelíi ɔ́, Hlwisi lɛ́ɛ sín gbějí dɔn wɛ é ɖe. Nya ɖokpó tíin mɛ e è ylɔ́ ɖɔ Sergei Torop, énɛ́ mɔ wɛ mi ɖe nɛ́. Xwe e ɖo ta tɔn égbé zán gbe din ɔ́, é ko yi 61 mɔ̌. Nya énɛ́ ɔ́, ahwanzɔ́ wɛ é wa. To e xo yěɖée kplé, bó bló gǔfínfɔ́n sín nǔ hwe ɔ́ nu ɖo Hlwisí sín akpá dɔ̌n bɔ Hlwisí ɖu gǎn nú yě lɛ́ɛ é ɔ́, yě wá gba kíjá, bɔ ɖěe yě gba kíjá ɔ́, azɔ̌ e éyɛ́ nɔ wa nú to ɖaxó ɔ́, azɔ̌ ɔ́ é gblé. Bɔ é nɔ fínɛ́ káká é ɔ́, xwe 25, mǐ ná ɖɔ xwe 31 ɖíe ɔ́, é sí te kpowun bó ɖɔ lé émí vɔ́ jɔ. Ɖěe émí vɔ́ jɔ din ɔ́, émí nyí Jezu Klísu, bó jɛ mɛ lɛ́ɛ kplé jí, ɖi lě e è nɔ́ bɛ́ gbɔn dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ bó jɛ mɛ xo kplé jí. Énú bǐ ɖɔ é kpowun ɔ́, xwe ɖokpó gúdo kpowun ɔ́, é yi dó nyǐkɔ wěma mɛ nú agun ɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ agun ɔ́ ɖɔ agun akɔjɛwéma atɔngɔ́ ɔ́ tɔn, agun akɔjɛwéma atɔngɔ́ ɔ́ tɔn. Nú éyɛ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé nǔkplɔ́nmɛ éyɛ́ tɔn lɛ́ɛ, éyɛ́ wlán nǔ sukpɔ́, bɔ nǔkplɔ́nmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́ nyí ɖɔ hwenu atɔn wɛ ɖe. Hwenu nukɔntɔn ɔ́, é nyí hwenu sɛ́n tɔn; hwenu wegɔ́ ɔ́, é nyí hwenu fɛ́nú tɔn, bɔ hwenu atɔngɔ́ ɔ́, é nyí hwenu Jezu Klísu tɔn, bɔ éyɛ́ wɛ nyí Jezu Klísu ɔ́. É ɖo yiyi wɛ káká é ɔ́, é wá yi cí nǔgblágɔ́dɔ́ ɖé, bó ɖɔ nú mɛ e ɖo xwixwedó e lɛ́ɛ ɖɔ ní sa nǔ yětɔn lɛ́ɛ, bó wá jɛ émí yo nu, bɔ yě sa nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí, lobo wá jɛ yo tɔn nu. Ée yě bló mɔ̌ é ɔ́, étɛ́ wá jɔ? Yě nɔ fínɛ́ káká, bɔ é ɖo yě blɛ́ ɖu wɛ, bó ɖo yě kɔ́tɔ́ ɖu wɛ. É wá ɖe sɛ́n ɖé lɛ́ɛ tɔ́n. É wɛ nyí ɖɔ nǔ e é ɖe tɔ́n bó ɖɔ é nyí sinsɛn énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ é ján Mawu sinsɛn Klisánwun lɛ́ɛ tɔn kpɛɖé, mɛ e nɔ sɛn Buda lɛ́ɛ tɔn kpɛɖé, kpódó mɛ e nɔ xo kan bó nɔ ɖɔ lé ayǐ e jí wɛ mǐ ɖe ɔ́, ayǐdɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó atín lɛ́ɛ kpó kan lɛ́ɛ kpó ɔ́, mǐ ɖó ná zán ganjí lɛ́ɛ ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ yětɔn ɖésú kpɛɖé gɔ́ ná, ɖó è yi cí zunkangbó mɛ fí ɖé, bɔ mɛ ɖě nɔ zán zogbɛ́n ɖaxó e mǐ nɔ zán bɔ é nɔ gosín zogbɛ́nnáxwé ɔ́, éeǒ, è nɔ zán énɛ́ ǎ. Zogbɛ́n e nɔ hwesivɔ́ nɔ zán énɛ́ ɔ́ wɛ è nɔ zán. Mɛ ɖě ka nɔ ɖu lan ǎ, è ɖɔ è kún ɖó ná ɖu lan ó, è kún ka ɖó ná nu sóɖábí ó, è kún ka ɖó ná nu azɔ ó. Bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖo gǔdo tɔn é ɔ́, è ɖ'é wú káká ɔ́, xwe we ɖíe gbló mɛ dɔ̌n ɔ́, yě wá yi kan nǔ byɔ́ mɛ lɛ́ɛ, kan nǔ byɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá mɔ ɖɔ lé éeǒ mɛ, akwɛ́ agunví lɛ́ɛ tɔn wɛ é nɔ bɛ́, lo nɔ ɖu nǔ tɔn ɖě jló e gbɔn é, lo nɔ ɖu gbɛ tɔn ɖě jló e gbɔn é, lobo ka to nǔ tito tɔn lɛ́ɛ bɔ éeǒ, a jɛ fínɛ́ ɔ́, Mawu jɛ́n wɛ bɔ xó fó. Ée azǎn lɛ́ɛ bǐ gbe wɛ ka nyí ajotɔ́ tɔn bɔ ɖokpó géé nyí xwétɔ́ ɔ́ tɔn ɔ́, alɔ wá jɛ wǔtu tɔn ɖo zǒsun xwe we ɖíe tɔn sín azǎn 22gɔ́ ɔ́ gbe bɔ è sɔ́ ɛ dó jɔmɛhún mɛ, lobo ɖiɖá ɛ kéɖée sín dɔ̌n, bó sɔ́ yi ɖó Davígán xwé, bɔ mɛ e ɖo xwixwedó e wɛ hwe ɔ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ná kpa aká dó afɔ lɛ́ɛ kpa aká dó afɔ. Mɛ e jɛ gǔdo tɔn lɛ́ɛ hwe ɖě ǎ, ɖó wěma e é wlán lɛ́ɛ bó ɖɔ lé émí wlán wěma bɔ é nyí nǔkplɔ́nmɛ sín wěma tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è tínmɛ dó Jǎmagbe mɛ, bɔ mɛ gěgé gosín ɖo Jǎma tomɛ bó lɛ́ jɛ yo tɔn nu bó nɔ ɖótó xó e ɖɔ é ɖe é. Hǔn, sinsɛn ɔ́ tɔn kpó ɖo te kpó é gbɔ kpó ɔ́, nǔdobiba mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kpé wú bó mɔ ǎ. Amɔ̌, mi tuun ɖɔ lé ajotɔ́gán ɔ́ kú ɖo yɛhunkɔ́nnyidó atɛ jí ɔ́ mɛ ɔ́, étɛ́ ka nɔ jɔ? Yɛhunkɔ́nnyidó atɛ jí ɔ́ nɔ fó wɛ. Mǐ gosín Sibelíi tomɛ tlélé ɔ́, fítɛ́ mǐ xweyǐgbe? Mǐ xweyǐgbe Cínu tomɛ. É ko ɖibla yi xwe 40 mɔ̌ din bɔ vɔ̌fɔ́n ɖaxó ɖé tɔ́n ɖo agun lɛ́ɛ tɛ́ntin. Mǐ ná ɖɔ ɔ́, ɖo to énɛ́ mɛ ɔ́, gǎn to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ nɔ ba bónú mɛ ɖé ní nɔ sɛn nǔɖé ǎ. Mɛ bǐ ɖó ná nɔ mɔ̌ bó ná sɛn nǔtí ǎ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ è nǎ sɛn. Nǔ mɔ̌kɔ́tɔn ɖé wɛ nǔ ɔ́ cí. Ée gbɛtɔ́ ma ka nyí agbaza kɛ́ɖɛ́ ǎ bó nyí gbigbɔ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ sɛn nǔ e jló yě lɛ́ɛ ɖo nǔglɔ́. Mɔ̌ wɛ yisenɔ gěgé ɖo to ɔ́ mɛ, bónú yě sixú yi agun lɛ́ɛ jí ǎ, yě nɔ gbɔ nɔ xwé xwé bó nɔ sɛn Mawu. Agun lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, amɔ̌ hwe ɖé lɛ́ɛ nu yi ɔ́, è nɔ wá wlí mɛ. Hǔn vɔ̌fɔ́n ɖé wá tɔ́n ɖo agun lɛ́ɛ mɛ, bɔ è ɖo ɖɛ xo wɛ bó ɖo Mawu xó kplɔ́n wɛ é ɔ́, nǎwe ɖokpó, é jɛ́n nɔ fínɛ́ kpowun bó jɛ xó ɖɔ jí, bɔ é nyí ɖɔ é jɛ nǔ mɔ jí, bɔ nǔmimɔ tɔn ɔ́, é sɔ́ wá nyí ayihún ǎ, bɔ nyǐkɔ nǎwe énɛ́ ɔ́ tɔn, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Yang Xiangbin, bɔ asú tɔn nɔ nyí Zhao Weishan. É fɔ́n gǔ ɖo xwe 29 ɖíe kpowun vla, bó ɖɔ lé émí nyí Mawu nǔbǐwú, Mawu hlɔ̌nhlɔ́n lɛ́ɛ bǐ nɔ, bɔ é sɔ́ sinsɛn ɖokpó ɖ'ayǐ, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ agun Mawu hlɔ̌nhlɔ́n lɛ́ɛ bǐ nɔ tɔn. Hé! Ée Cínu sín tonukún lɛ́ɛ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn é ɔ́, yě jɛ yě gúdo, lobo jɛ tagba dó nú yě jí ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ hɔn bó yi cí New York. Lobɔ étɛ́ wɛ yě ka nɔ kplɔ́n mɛ? Yě ɖo dɔ̌n bó ɖo agun ɔ́ kun wɛ káká jɛ din, bɔ é kpé gbɛ ɔ́ jí bǐ wɛ mǐ ná ɖɔ. É ko bló xwe atɔ́ɔ́n mɔ̌ din, bɔ nyɛ un ɖo Tanzanie, bó ɖo nǔnywɛ́ yí dó nǔnywɛ́ jí wɛ ɖo akpá ɖé xwé ɖo fínɛ́, bɔ wěma wlán sɛ́ dó mɛ alo wɛn sɛ́ dó mɛ ɖo kan mɛ ɖé jɛ́n wá nú mì ɖo kan mɛ, bɔ nǎ xa nǔ ɔ́, é ɖɔ agun ɔ́ nyí agun ɖuɖéjí tɔn, bɔ é sɛ́ nǔ dó mì bó ɖɔ lé nyɛ ka sixú tínmɛ wěma yětɔn lɛ́ɛ a jí. A, agun wɛ é ɖɔ nɛ́, agunzɔ́watɔ́ wɛ ka nú mì, bó ka lɛ́ nyí gbezɔ́watɔ́. Un ka ko mɔ ɖě ɖ'ayǐ ǎ, mɛ ma mɔ ɖě ǎ nɔ gbɛ́ ɖɛ ɔ́ a? Un ɖɔ a, tóbó e sɔgbe dó tóbó e nu nɛ́, un yí gbe nú yě. É lɛ́ nylá ɖě ǎ mɛ, ɖó è tínmɛ xógbe ɖokpó hwe ɔ́ nu ɔ́, é na bo tlɛ nyí kpɔ́n ɖokpó ɖé ɔ́, è nɔ mɔ. A, azinzɔnnɔ xwe nɔ se wani ɔ́ gbe wɛ a? Un yá wǔ bó dó alɔ wěma lɛ́ɛ mɛ caca, bɔ è sɛ́ nǔ ɔ́ dó mì nukɔntɔn ɔ́. È nɔ ɖɔ nǔɖé ɖo fínɛ́ nyɛ kún ná tínmɛ ó, bɔ un ɖɔ é nyɔ́, bɔ un nɔ wlán nǔ e un ná wlán lɛ́ɛ. Nǔ nukɔntɔn e vɛ́ wǔ nú mì ɖo nǔ ɔ́ mɛ wɛ nyí ɖɔ lé un wá mɔ ɖɔ nǔ lɛ́ɛ ɔ́, Cínugbe mɛ wɛ yě ko tínmɛ sín bó zé wá Glɛ̌nsígbe mɛ, bɔ din ɔ́, nyɛ ná tínmɛ sín Glɛ̌nsígbe mɛ bó zé wá Flanségbe mɛ. Nú mǐ mɛ gbezɔ́watɔ́ gbetínmɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ énɛ́ ɔ́, è nɔ bló ǎ. Nú mɛɖé ná bló mɔ̌ jɛ́n wɛ ɔ́, é ɖó ná se, a nǎ tínmɛ nǔ sín gbe wegɔ́ ɔ́ mɛ, bó zé wá yi gbe atɔngɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, a ɖǒ ná se gbe nukɔntɔn ɔ́ ɖésú. Hwenɛ́nu ɔ́, a nǎ kpɔ́n ɖɔ mɛ e tínmɛ sín dɔ̌n ɔ́, é tínmɛ ganjí a. É ma nyí mɔ̌ ǎ, a nǎ yi zé sín gbe nukɔntɔn ɔ́ mɛ bɔ hwɛ ɖésú a nǎ tínmɛ dó gbe atɔngɔ́ ɔ́ mɛ. Ɖěe un ɖo yiyi wɛ ɔ́, un wá mɔ ɖɔ lé yě ɖɔ mì nyí Mawu sín mɛ, bɔ din ɔ́, nǔwlánwlán lɛ́ɛ ɖěbǔ ka ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ǎ. Yě nɔ́ xa Mawuxówéma ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Azɔ̌xágbɛ́ ce ɖokpó wá ɖɔ éeǒ, mǐ ní ba do nú nǔ élɔ́. Ée mǐ ba do ná é ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ lé nǔgbígbán kɛ́ɖɛ́ é wɛ ɖo awɔnnu mɛ nú yě. Mǐ ba do ná ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ lé aglǔza gbo é wɛ gba děkín ɖo tɔgbado mɛ, bɔ ɖɛ gbo nyi kɔ bo yi kpɔ́n ɛ. Lanjɔlan ɖé wɛ dɔ̌n wɛ mǐ vɛ́ dó. Adíi, mǐ ɖu lan ɖé kpowun. Mi mɔ ǎ cé? Bɔ mǐ gbɔ bó wlán nǔ sɛ́ dó yě, bó ɖó azɔ̌ ɔ́ te. Nǔ ɖěe Torop ɖɔ pɛ́pɛ́pɛ́, nukɔnnukɔntɔn ɔ́, é ɖɔ lé hwenu atɔn wɛ tíin. Hwenu nukɔntɔn ɔ́, é nyí sɛ́n sín hwenu. Hwenu wegɔ́ ɔ́, é nyí akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ sín hwenu, bó nyí fɛ́nú sín hwenu. Hwenu atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí hwe émí lɛ́ɛ tɔn nu. Mawu mavɔ mavɔ, Mawu hlɔ̌nhlɔ́n lɛ́ɛ bǐ nɔ sín hwenu. Bɔ mɛ e ma ɖi nú émí ǎ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ná gbo yě atɔn wɛ, ɖěbǔ kún ka nyí ɖagbe ó. Bɔ lě e è nɔ jínjɔ́n ayixa jí nú mɛ lɛ́ɛ gbɔn ɔ́, é xo kan tɔn, bó ɖó gbɛtɔ́ sukpɔ́ bó jínjɔ́n ayixa jí nú yě, bɔ yě sɔ́ tunwun gbɛ e mɛ yě ná nɔ ɔ́ ǎ; lo ɔ́, yě ká gǔdo tɔn. Yě mɔ akwɛ́ ɖo bǐbɛ̌ ɖé mɛ, yě mɔ avɔ ɖo bǐbɛ̌ ɖé mɛ, yě mɔ jɛ̌ bǐbɛ̌ ɖé mɛ, yě mɔ gan bǐbɛ̌ ɖé mɛ. Éyɛ́ yi xáya xwé ɖagbe ɖagbe ɖokpó ɖo New York, bɔ é kpó asú ɔ́ kpó yě ɖ'é mɛ bó gbɛ yětɔn ɖu wɛ fɛkoo. Côte d'Ivoire, Uganda, Sibeli, Cínu, din ɔ́ mǐ lɛ́ kɔ wá nɔ e Mawu jí. Nɔ e Mawu ɔ́, mi mɔ a, nǔ ɖěe é dó sin tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, ényí mǐ sɔ́ bó ná jlɛ́ dó mɛ e mǐ xa wá yi din lɛ́ɛ wú ɔ́, nǔ tɛ́ mǐ ná mɔ? Mǐ ná mɔ ɖɔ lé nǔ ɖokpó ɔ́ pɛ́ɛ wɛ. Mɛ e ɖo Uganda ɔ́, é ba fí ɖokpó, bɔ mɛ lɛ́ɛ kplé ɖe, bɔ é jɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ gosín xwé yětɔn bó nɔ wá ɖ'ayǐ káká yáyá ɔ́, mɛ lɛ́ɛ sɔ́ nɔ gosín xwé yětɔn gbe ǎ, è nɔ wá kplé ɖo xwé éyɛ́ tɔn gbe. Mɛ e ɖo Sibeli ɔ́, é bló nǔ ɖokpó ɔ́ pɛ́ɛ. Mɛ e ɖo Cínu ɔ́, é ma nyí ɖɔ wezun wɛ è dǒ n'i ǎ ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ pɛ́ɛ wɛ é ná bló. Lo ɔ́, é ka ɖo kanmɛ bó ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ pɛ́ɛ bló wɛ, bó ɖo tagba dó nú yě wɛ, bó ɖo alɔ sló nú yě wɛ. Mɛ ɖěe è wlǐ bó sɔ́ yi dó gan mɛ lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ e è ɖǒ nú yě lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ɖo Uganda ɔ́, hwɛ e è ɖǒ n'i ɔ́ nɛ́, é nɔ yí akwɛ́ ɖo mɛ lɛ́ɛ sí bó nɔ́ sló alɔ nú yě. Mɛ e ɖo Sibeli ɔ́, hwɛ e è ɖǒ n'i ɔ́ nɛ́, é nɔ yí akwɛ́ ɖo mɛ lɛ́ɛ sí bó nɔ́ sló alɔ nú yě. Mɛ e ɖo Côte d'Ivoire ɔ́, mǐ tunwun nǔ e zɔ́n bɔ è wlí i ǎ, amɔ̌ é sɔ́ ná hwedó mɔ̌ wú dó ǎ. Nɔ e Mawu ɔ́, nú nǔ e mǐ ɖo mimɔ wɛ ɖo ANC Bénin TV jí, ɖo adɔ̌kéjénúgbɛ ɔ́ mɔ, ɛntɛnɛ́ti jí, ɖo YouTube sín atɛ lɛ́ɛ jí lɛ́ɛ ɔ́, nǔgbó jɛ́n yě nyí ɔ́, hǔn nɔ e Mawu ɔ́ ɖésú ɔ́, fí e é xwe yi gbé ɔ́, fí ɔ́ jɛ́n nɛ́. Din ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, étɛ́ wɛ ka zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖo mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ gúdo? Mɛ lě nyí Mawu, mɛ lě nyí Mawu, mɛ lě nyí Mawu, mɛ lě nyí Mawu, bɔ è ko nɔ ɖɔ ɖɔ mɛ ɖěe nyí Mawu ɖo fí ɔ́, é tlɛ tunwun mɛ e nyí Mawu ɖo dɔ̌n ɔ́ ǎ. Mɛ e nyí Jezu ɖo fí ɔ́, é tlɛ tunwun ɖɔ lé mɛ ɖě nyí Jezu ɖo fí lě ǎ. Bɔ din ɔ́, Mawu ɖokpó, Mawu nabí ka ɖe? Mawu ɖokpó jɛ́n ɖe sín. Din ɔ́, mɛ e nyí mɛ, bónú è ɖo xó ɖɔ wɛ, káká bɔ mɛ ɛnɛ mɔ̌ cíte, bɔ yě ɖo nǔ dɔn wɛ, bɔ yě mɛ bǐ xwí, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖɔ émítɔn wɛ sɔgbe ɔ́, é hwe bǐ ɔ́, mɛ atɔn tíin bɔ é ɖo xó gbló ɖɔ wɛ, bɔ mɛ ɖokpó ɖěe kpo ɔ́, afɔ nyɔ́ ɔ́, éyɛ́ ɖo nǔgbó ɖɔ wɛ. Mɛ ɛnɛ jɛ́n nyi xa nú mi din. Nǔdobíba mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ mɔ gbɛtɔ́ bɔ é hwedó wǒ wú ǎ. Mɛ̌ ka Mawu ɔ́ nyí wɛ tawun? Nǔ e un xa nú mi wá yi din lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, Mawu ɔ́ nɔ bló mɔ̌ a? Nɔ e Mawu, nya e ɖo Sibeli é, nya e nɔ Côte d'Ivoire é, nyɔ̌nu e ɖo Cínu é, mɛ e nɔ Uganda é, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí din ɔ́, yě ɖɔ mì nyí Mawu. Nǔ e yě ka dó sin lɛ́ɛ nɛ́, Mawu nɔ dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sin a? Éeǒ. Hǔn, nǔ e ɖo jijɔ wɛ ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ lé è ɖɔ nú agǎsá ɖɔ é wá adoxwɛ sá bónú è nǎ xo ɖɛ n'i. Ɖɛ mǐtɔn ɖagbe ɖé ɖo nɔ e Mawu gɔ́n ǎ. Lě e é ná wá gbɔn bó ná sló alɔ nú mɛ, lě e é ná wá gbɔn bó ná dɔn mɛ sɔ́ yi vasúdógbénu ɔ́ sín kan xo wɛ é ɖe. Din ɔ́, ná ɖɔ nú mi ɖɔ lé Nǔdóbíba mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ lé, taglomɛgbéjékpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lin tamɛ bó ɖɔ lé, ényí mɛ lɛ́ɛ nɔ gosín xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe, lobo nɔ wá mɛ e nyí mɛ e ɖɔ mì nyí Mawu alo mɛ e Mawu nyí jɛtɔ́ ɔ́ gɔ́n bó nɔ́ lɛ́ yi xwé gbe ɔ́, é hɛn ɔ́, è nǎ yá wǔ sun yě sín dɔndɔn tɔn mɛ. Amɔ̌, nú é ɖe wú káká bó yi gba xwé ɖé alo é yi ba fí ɖé, bó kplá mɛ lɛ́ɛ sɔ́ yi, bɔ mɛ lɛ́ɛ sɔ́ nɔ yi xwé yětɔn gbe ǎ bó nɔ nɔ fínɛ́ ɔ́, é jínjɔ́n ayixa jí nú yě bǐ; yě sɔ́ sixú. Hǔn Mawu jɛ́n ná jɛ te bó ná wa nǔjíwǔ mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, è ɖɔ nǔ ɖěbǔ wɛ è nǎ ɖɔ lé sɛ́ mɛ ɖó kúkú ná gbe bónú mì ná yi ó. È ɖɔ nǔ ɖěbǔ wɛ è nǎ ɖɔ ó jɛlijɛli. Nǔkpíkpé ɖě ka nu mɛ n'i ǎ. Nú nǔ étrɛ́ mɔ ɛ bɔ é ɖo ayǐ jɛ bó ɖo kúkú wɛ bó fínfɔ́n wɛ ɔ́, nú Mawu ma wa alɔgɔ́ ǎ ɔ́, è nǎ cí te kpɔ́n ǎ. Nɔ e Mawu nyí Mawu ǎ, mi lɛ́ kɔ sín gǔdo tɔn. Un ɖɔ ɔ́, un nɔ lɛ́ ɖɔ. Nya ɖé wɛ dó ago ɖo agbónú lobo lɛ́ ɖe jɔ. É ɖɔ un ɖɔ ɔ́, un nɔ lɛ́ ɖɔ. É ka nyí ɖɔ nǔ ɖě wú wɛ zɔ́n bɔ nyɛ nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ ǎ loo. Nú mɛɖé gbɛ́ se, bó bónú ta bó dó kɔ do, bɔ nukɔn tɔn wlí anyǔ ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ná wa ɖagbe n'i. É ma ka lɛ́ vɔ́ se bó bló mɔ̌ ǎ ɔ́, é bló tagba tɔn nɛ́. Din ɔ́, Mawu ɔ́, mɛ bǐ wɛ ɖó ná ba Mawu bó mɔ. Mawu ɔ́ ɖokpó géé e é ka ɖe ɔ́, mɛ ɖokpó géé jí wɛ é gbɔn, bó ɖe éɖée xlɛ́ gbɛ ɔ́ bǐ. È nɔ ylɔ́ mɛ énɛ́ ɖɔ Jezu Klísu. É nyí ɖě ɖo Uganda ɔ́ ǎ. É ka nyí ɖě nɔ gbɔn nɔ e Mawu mɛ bɔ é nɔ nyí fofó Jezu bó ma nɔ se flansé, bó ma nɔ se fɔngbe ganjí ǎ, bó nɔ dó flanségbe ɔ́, é nyí é wɛ ǎ. Ɖó é dó, é nɔ bló nǔ ɖi mɛ kún se fɔngbe ganjí ó ɖɔhun bɔ é nyí fofó Jezu, bó dó flanségbe, dó flanségbe káká. É wá yá wɔ fofó Jezu ɔ́ ja xó ná ɖɔ gbé ɔ́, danmɛgbe céɖécéɖé fofó Jezu ɔ́ nɔ lɛ́ wá dó. Fofó Jezu. Jezu Nazalɛ́ti tɔn kɔ́kɔ́lɔ́kɔ́, é jí wɛ Mawu gbɔn bó ɖe éɖée xlɛ́ gbɛ ɔ́. Din ɔ́, étɛ́ wɛ mǐ ka ɖó ná tunwun bó ɖidó Jezu jí, bɔ mǐ kú ɔ́, mǐ ná mɔ Mawu? Nǔ nukɔntɔn ɔ́, Jezu ɔ́, è ji i gbɔn nyɔ̌nu ɖo alɔ jí, Mali wɛ ji Jezu. Ée é wá gbɛ é ɔ́, é zán gbɛ blɔ̌ ma ɖo wǔ. É hu hwɛ kpɔ́n ǎ, é wɛ nyí mɔ̌. Có ɔ́, è hu i, é kú dó aklúzu jí. Mɛ̌ wútu? Ɖó hwɛ kpódó nyɛ kpó sín hwɛhuhu lɛ́ɛ sín ta mɛ. A ɖǒ ná ɖi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. A ɖǒ ná ɖi ɖɔ lé é fɔ́n azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe. Fɔ́n e é fɔ́n sín kú énɛ́ ɔ́ xlɛ́ ɖɔ lé Mawu yí vɔ̌ ɖě e é sá dó ta towe mɛ ɔ́, a ɖǒ ná ɖi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Nú a ɖi nǔ énɛ́ ɔ́, jínjɔ́n ayǐ ɖó fí ɖokpó alo jɛ kpóli towe kpowun, bó xo ɖɛ, bó ɖɔ: Jezu, égbé ɔ́, un se xó towe, bɔ un mɔ ɖɔ lé hwi wɛ kú dó ta ce mɛ. Hwɛhutɔ́ wɛ nú mì, bó sɔ́ hwɛ ce lɛ́ɛ sɔ́ kɛ mì. Wǎ jínjɔ́n ayixa ce mɛ, bó bló bónú gbɛtɔ́ alɔkpa ɖě a ba má nyí ɔ́, má nyí gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn. Ée a xo ɖɛ mɔ̌hunkɔtɔn gúdo ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ lé gbějízɔ́nlin ɖěvo nɛ́ bɛ́ nɛ́, ɖó awǒvi ná tɔ́n ahwan we. Amɔ̌, kpan akɔ́n, a sixú ba nǔɖuɖu kpo, a sixú dɔ́ xovɛ́, a sixú azɔn si jɛ we. Amɔ̌, ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ ɔ́, Jezu nɔ nɔ kpɔ́ xá mɛ. Mǐ ɖo fí bó hɛn ɔ́, mǐ ná gɔ́ alɔ nú we. Ényí a xo ɖɛ xá mǐ jɛ́n wɛ ɔ́, bó wlán nǔ nú mǐ ɖo WhatsApp jí: +229 98 88 98 30. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ. Hwɛtɛ́ Huhunsa, nyǐkɔ ce nɛ́. Lě e mǐ ná wá gbɔn, bɔ Mawuxó ɔ́, é ná kpé gbɛ ɔ́ jí bǐ, bɔ mɛ mǐ wá yi sɛ́xwé ɔ́, mǐ ná mɔ mǐɖée bó ná jɛ awǎ ɔ́, mǐ ɖo kan tɔn xo wɛ, bó ka lɛ́ ɖo lě e mǐ ná bló gbɔn, bɔ gbɛ mǐtɔn ná lɛ́ nyɔ́ kpɔ́n kpɛɖé ɖo fí, ɖo Mawu sín nukún mɛ, ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín nukún mɛ ɔ́, mǐ ɖo kan tɔn xo wɛ. Mi bo kúdó te, kúdó ajɔ̌, kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Égbé ɔ́, mɛɖaxó Avelée Xwéɖésín Awěle, é wɛ nɔ mɔ ɔ́ jí dɔ̌n bó ɖo fɛn xwe dó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ bɔ mi dó ɖo gbe ce se wɛ ɖo fí. É ná cɛ nú mi lo, gbɛ́ gbigbɔ bónú afin ta yi nu.